पता नहीं कहाँ हम पैदा कर दिया, सारे पता नहीं भुलक्कड़ बेटा पैदा हो गया। भाग भोसड़ी हमने। पेला भाई एक हाथ खा दो। झोपड़ी के मादरचोद भाई हो, आधा आधा पेला। एका सारे के भेजे हैं सचिनवा, चल बे आमे पेड़े तरे। सार पता नहीं कहाँ गवा जौन बा, ये सब सारे आम जौन बा, लड़का लड़का तोले सारे सयाना जौन बाटे, इनकी मौसी के दौड़ावे। तो सारे तोड़ ले जाके का करी अब जौन बा। ये तो पता नहीं कहाँ सारे दिखा नहीं है। पता नहीं बैठे का करी जौन बाटे। तो सारे जौन बाटे, एका हम का बताई, आजकल लड़के सारे मोबाइल पाए जाए। अब पता नहीं कहाँ सारे लड़की लौंडिया नंबर पाए जाए, सारे बतिया, सारा सारा दिन बतिया। नो, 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 नो। यार, यार, ही पेड़वा तले रखे रहे तही। ये कपड़े वाले के सारी दुपहरिया आज यही कटी लगत बाटे। अरे यार, बीड़िया रखे रहे का हो गया? बीड़िया माचिस दोनों गायब हो गए। सरवा कहाँ गवा? कद सारे सचिनवा, कहाँ गए बे सारे? बीड़िया माचिसिया हमार का हो गए? बाथे कमारिया उठता लहरिया। सुनाता, कहाँ गए बे? ते सारी मोर बपो परेशान करके धई दे यार, सार जब देखा रात दिन। अरे तेरी मैया का जरिए का बहन। का कहा था बीड़ी यार, इज्जत में लेके आए पेल की। रोका दिन का बताई, का कहा था? काहे कर माता तना बुलाई जावा? चैन से मुंह बैठा तो बैठा नहीं देता हमका तू। ये बताओ, हाँ, बीड़ी का हो गई? ये बीड़ी रखे, बीड़ी का हो गए? का? बीड़ी। बीड़िया का हम जाने, अपने गड़िया में देखा, रखे तो रहा त, एकदम खोसे रहा त। अबे बीड़ी नहीं ले थे, रखे रहे, का हो गया हमारे? बीड़ी कहाँ ले हम यार? हम का जानिया बीड़ी का, हमका तो कोनो नशेड़ी समझता का बड़का? है यार, फालतू बात बोला ना हमसे। अरे हम ये तोरा ता का करत रहा, बता धरत तू। अब तो का जौन भेजे, चल हुआ आमे पेड़े तरे, तो कहाँ गए रहे तई? हम वही पेड़ वाला रहे, तई गए चुरुआ, हुआ चला करे, मान ले कि भौजी ने उनके बोझ उठावे के रहन, कहीं से बोझवा उठा दे बच्चा, गए रहे हुए बोझवा उठावे उनका। ये बता बे, कहूँ हमार बीड़ी ले जाए, तो बीड़ी होना पियत रहे। बीड़ी पगले या का या, तू बताओ, बीड़ी पियब का हम? फालतू ना बोला। का काम आई बताओ? ठीक, अच्छा काम कर। ले पैसा, जा ते बीड़ी लेके आ तो, बीड़ी माचिस लेके आया 10 रुपये का। अच्छा, ठीक है। अब भूले जिन। नहीं, भूलब ना। अब हुआ केके बोझ उठावत रहा है? अरे भौजी रही यार, नहीं, का की गम ना कही। अउर करबे का, दूसरे भौजी जौन बा, ये गुड़ गोबरी करा जौन बा जाए के, अपन काम होइ नहीं सकता है। ले पकड़ा, बीड़ी माचिस, अब भूले जिन। जाई? हाँ, जा। ना गरमाना। अब भूले जिन। आ संगही चटैया बिछैती बलम, अंगुरी से बोरी के खियैती बलम। ए, का बा? बैठ इसे, बैठ, बैठ। बैठा ना यार, जाते बीड़ी ले। बैठ, बैठ, बैठ। बीड़ी ले जाता? हाँ यार, हमरे बाबू एकदम गरमारू आदमी है, का करे? दे, दिन घामे में जावे के लिए। ले आ, बैठ, बियर पी, तो ओके बाद तो तनी दिमाग ठंडा नहीं, हो जाए। बियर भाई ना पिए भाई। भाई, दोपहरिया में बियर पिए, आपका पगला यहाँ का आता है। अच्छा, ही बता, तोरो कुछ कमवा भवा? ओ कमवा। जौन मौत ताकत रही। कमवा यार, ताकत रहे, जौन आवत रही ना लड़की बा रोज। हाँ, हाँ। यार, ओका हम रोज यार लखत रहे यार, बहुत सच्चा प्रेम कई डारे। हाँ, सही बता। बतावत है, तीन दिन लगातार ओका हम टिकोरे टिकोरा खवाई। हाँ। टिकोरा टिकोरा खवाई, गए सब टिकोरा साहब उठ गया, अब हमका आम चाहिए। गए भाई साहब, बाबू के जेब से चुराए के ओका पैसा उनका गए, हम विदेश से मादरचोद लंगड़ा आम लिया एक दिन। आ ओकरे बाद जान ले खाना खाना तो हमरे बाबू डोल लिया, हम कहते हैं, हम कही हम ना खा। ओकरे बाद यार मिले हमसे, हम कहे और बतावा का हाल है, कैस हाल? बहुत बढ़िया है भैया। भैया सुन एक बात जान ले कि ये होत रहा कि या तो हम ही जहर खा के मर जाई या तो वही के मार डाई, लेकिन ओका मार नहीं सकी जनता यहाँ। जब दिल लगी गधी से तो परी का घंटा चीज है। तो ये बता बे, तो कहाँ जात रहे? जो प्रभु याद करा दे, हमका मार दिन पूजा जम्मू कर लिया, धूड़ मारी पहले। नहीं। रात है बे, मारा, मारा भाई, दो लप्पड़, ये पलट जाए बच्ची होती है सारे नहीं तो। तो ये तो पता नहीं मारे का ये तो था। पिए, पिए देखो, पिए। ये देख रहे बाबू, जौन मंगा रहे हैं, भूल ही जाए इसे। जाने? यही बता। हाँ। अब ये आएगा। अब नहीं आया यार। सुख का करे जा यार। ये सब बात न छेड़ा करा, अब चलत रस्ता, समझा कि नहीं? चल। नहीं जान ले, बहुत बुरा हो जा बच्चा। बची जाएगा। कहाँ बची है? खत्म कर डाल। चल, ठीक है, हाँ। चल, ले जाए, बीड़ी ले आना, भाई, कहाँ कर ली? सार, कहत रहा पीबो न। फालतू में सारे को यार, का करे जात रहे यार, खेती है यार। अरे यार, मोरे बाप यार, कुछ मंगाए रहे हैं यार, का मंगाए रहे हैं यार? सारे भुलवा दिए रस्ता मिल के लाड़ा बाड़ा बोल के। क्या बताऊं मैं? चली पूछ के फिर से यार, का मंगाए रहे? बड़ा बिगड़ना मना। का तो लइया है? का लियाई यार? जात रहे रस्तों भूल गए, का लियाई? जब देखा था। भोसड़ी के मादरचोद भूल जात, भूल जात जौन बाटे। ओका सारे पता नहीं कहाँ हम पैदा कर दिया, सारे पता नहीं भुलक्कड़ बेटवा पैदा हो गया। भाग भोसड़ी हमने। क्या? तेल भाई एक बार खा दो। अरे तो अब भाई होत क्या करके होता है, बेटा? तू क्या करके होता? तो कई बारी क्या सारे जौन पर बीड़ी माचिस लिया। बीड़ी माचिस लिया तो के बता, बीड़ी माचिस लिया भूल गया तो हमका लाल खाई के घर जावत था। भोसड़ी के नहीं, पता नहीं का था जौन बाटे, 20 चक्कर जौन बाटे, पता नहीं कहाँ सारे के हम भुलक्कड़ बेटवा पैदा कइ दिहे, कुछ समझे नहीं आवत बा। एक सारे 20 चक्कर बतावा जौन बाटे। का लियावे जाई? अबकी भूल गया ना, कान में मारबे कंटाप। अच्छा, मोड़ा उठा पड़ेगा। क्या उल्टा सीधा बोला था? का लियावे का बतावा, जाई हम। बीड़ी माचिस। भोसड़ी के अब देखा था, सुनिया अब देखा था, लाड़ा बाड़ा बोलत रह दिन। ए, बाप ना होते ना, इनका भाई 2-3 घंटा इनका भाई भोसड़ी जौन जौन मार मारी, इनके हम बाप ही छोड़ दी। अरे, अरे, तेरी मैया का चोदे। अबे पगले यहाँ, काबे तोरा, हैं? काबे तक यहाँ चल पाता का? भाई, मार थारे चौ लप्पड़, छोड़, छोड़, मोन मार गया। नहीं दे, जाएगा साइकिल लेकर के। भोसड़ी के मादरचोद भाई हो, आधा आधा पेला। अरे तो भाई तेरी मज्जा का भाग जा रहा है भाई, जूता जूता मारा। काल काल के से बताओ सारे, नान नान लोग लेकर यहाँ चला जाता है। क्या बताऊं? यार, मैं का करे जात रहे यार, फिर भूल गए यार, बड़ी बात है। हैं? आज ये शादी के नाम बाबू का कुछ भेजे रहे यार, याद नहीं बताई। का कहे रहे ले? भूल गए यार, चली पूछ के आई तो बताई। मादरचोद मरा खोइया। पूरे जीवन लागत आई, एही में मारे गया हमका तोका और कुछ खरीद कहीं ना पाउब लागत आई। ससुर, यही में घाम कइ देहे हैं भगवान, पूरा मारे हैं एकदम जिंदगी झंड कइ देहे हैं, फिर भी घमंड कइ देहे हैं, सब एकदम लंड कइ देहे हैं। ये बताओ, तोका काहे भेजे रहे, हमार बीड़ी माचिस लिया है? कब यार तू हमका भेजे रहा? अच्छा हाँ यार, अच्छा हाँ यार, अच्छा तू ओथा करे भेजे रहा हमका। अभी जब बात रस्तों में जात रहे यार, हम गड़बड़ा गए ते भूल गए। चला जाए क्या? का बीड़ी माचिस लियावे का है ना? अच्छा ये बताओ यार, हम तोका गरियाई तोका अच्छा लागत का? काहे उल्टा सीधा काम करत? जवन तोका बोले तोका लिए ऊपर के भूल जात है यार। कब तुमको गरियाया? हाँ ठीक, तोका नहीं गरियाए। एक काम करा बच्चा, तू एक ही रख ले जेबा में डायरी अउर कलम। ठीक बा? हम तोका जौन जौन चीज मंगावा करी, ओका तोका लिख के हम दे देवा करी, अपने लिख लेवा करा, उही हिसाब से तू काम करा करा यार। कोनो लड़बेर समझे या का तू हमका हरदम वह? तू यार अगर तू का बताइ दी, अगर तू हमार तक बाप न लगत्या, तो तोका तो चाप दे हाथ में अटक कच्चा से दर पर। इतना याद रखे, लेकिन अब तोहार हम इज्जत है, हमरे दिल में तोहरे बरे बहुत इज्जत है। अब बताओ तोका का लियावे का, जाइ लेके आई? अरे यार, अरे राम, यार मैं तो अभी परेशान होइ गया यार, ते मोर बेटवा है, तोका कितना मैं गरियाई, कितना मारी यार। बीड़ी माचिस लियावे का है मोर बेटवा। बीड़ी माचिस ना? हाँ। हाँ, तो बैठा, तुरंत लेके आवा थे। चला बैठा, बैठा आराम से। हमें टेंशन जिन लेवा करा यार, हम सब संभाल ले, काहे परेशान होता है? अबे जा तो लेके आ बे, ते का करता है बे? नहीं तो हम 3 दिन तोका भेज चुके, नहीं समझ में आवत बा। मूड हमार एकदम ते खराब कर दिया यार। बैठ बहुत सड़ी कर मार। दिमाग एकदम क्या बताएं, बताओ बा। इतनी दूर गए यार, अब का मंगाए रहे, भूल गए फिर। जौन कि अब तेरी रस्तों में जात रहे, कोनो बोलबो नहीं यार। हमरे तो यार अंदर कोनो दिक्कत आ नहीं, कोनो बीमारी नहीं यार, पर तो यार कैसे भूल गए यार, का मंगाए रहे यार, जाए पूछे ले, का मंगाए रहे। कस यार, ए बाबू, क्या यार, का मंगाए रहे यार? अरे उठा तू, गाँव बाग सोई जा। उठ बे यार, का मंगाए रहा? बे यार, का मंगाए रहा? कम से कम बता दे, का मंगाए रहा? तू नहीं उठता का यार? कहूँ बीड़ी माचिस तो नहीं मंगाए रहा? अरे हम सबको क्या बताई? क्या बताई बता बे? क्या बताई तो कहूँ अरे, कई बार तो बीड़ी माचिस मंगाए थे, बार बार, सारे दिन बटे हमका साहब परेशान कर दिया। अरे, लाइट है। अरे, है सामने, भाई साहब, तो भाई, मार बसा, तो निठा निकालने सारे। गरमा ना, भोसड़ी ज्यादा बता देते तोका। आजा सारे घरे।